وتی کمنٹس و حیال ءَ درشان کنگ ءَ۔ تو واجہ حسین صاحب، دگہ بی ایس اے حوالہ ما گپا اتیں کہ اے معاملات وتی جاگہ ہستاں، دگہ اگاں گپے تئی ذہن ءَ ہستیں، اے بابت ءَ سرپد دیں۔ منی کرا مستریں گپ ایش انت کہ ما وتی وانندہ آناں، وتی طالبان آناں ہمے گوشیں کہ مئے کرا بی ایس مختلف کالجاں مختلف ڈسپلن چلگا ایں، چونکہ سریاب کالج ءَ مئے کرا 15 ڈسپلن چلگا ایں، سائنس کالج ءَ ہشت چلگا ایں، گرلز کالج کینٹ ءَ 15 چلگا ایں۔ تو باید انت کہ گونڈو بیاینت و ایڈمیشن بزوراں، وتی ٹائم ءَ ضائع مکناں۔ واجہ ہمے جست ءِ توکا یک جستے بو کہ ما ذہن ءَ سر بیال تاں کہ کالجانی توکا ایڈمیشن ہست، کلاس ہم باں، بلے ٹیوشن یا اکیڈمیانی رجحان زیادہ ہیں۔ انو باز اسٹوڈنٹاں تربت کالج ایڈمیشن ورتے پنجگور زوراں، پدا ادا کہاں ٹیوشن وانا، مانا ٹیوشن بدیں، بلے آ کالجا چہ جدا نہ رواں، نہ کلاس ای بی، نہ پریکٹیکل بی، اے چچو اثر دور داں۔ گوشاں کہ وداؤٹ کالج، no knowledge, no knowledge without college۔ تو کالج ارزشت و تربیت سک ضروری ہے، اے بابت اگر سر پہ ڈاکٹر صاحب، ما اے گپا کمی کلیئر بکن نا کہ گونڈو ءِ ٹیوشن بی تو گڑا آ پرچا ورچوئل یونیورسٹی ءِ ویڈیو کلک نہ کن تو لرننگ نہ کن۔ لوگا بنندی گڑا۔ لوگا بنندی۔ ادارہ کہ است نا، ادارہ تی تربیت کنا۔ ٹیچر انفارملی تی تربیت کن۔ ٹیچر ءَ تو گندگ ءَ گوں لرننگ کنے، وتی اخلاقی اقداراں، ڈریس کوڈ ایں، گند، نندگ، پادایا، گپ جنگ، تو تی فرینڈز آں گوں ملے، تی فرینڈز ترا بازیں چیز سکھارنا۔ تو ٹیوشن کہ گونڈو ٹیوشن ءَ ریاں، اشی قطعاً مطلب اے نہیں کالجن تو وانگ نہیں۔ کالجن تو وانگ ہا، ٹیوشن ایک ٹرینڈ ڈیولپ بوتا کہ ما کوئٹہ سٹی ءَ رہیں۔ بلے ہمیں گونڈو من ترا یہ گپی گارنٹی ہے گوشیں کہ ہما گونڈو کہ آ ٹیوشن ہچ نہ وانتا۔ آ میڈیکل سیٹ ہمارے گئے۔ ہما گونڈو کہ آئی ٹیوشن ہچ نہ وانتا، پی سی ایس سی سے ہما کوالیفائی کنگا ہے۔ وانگ ءِ تعلق گوں زہگے جندے انٹرسٹ ہیں، صرف انٹرسٹ ہیں۔ ہاں، یہ سپورٹ ہستاں کہ تو ٹیوشن وانے کمی وتی کمزوری۔ بلے دوئیں بوت تو کنا، صبح کلاس ہے، بیگا تو ٹیوشن وغیرہ۔ دوئیں بوت کنا۔ و ما انو اے گپا ایڈ کنیں گوں تو ڈاکٹر صاحب کہ انو میں کرا بی ایس اے تعداد بینتی 21643 میں بی ایس اے اسٹوڈنٹ ہاں۔ پورے بلوچستان۔ بلوچستان۔ ای سال میں یکے سال ہے۔ 2025 سے پس سمسٹر 8000 تعداد ہے۔ اچھا۔ 8000 میں پس سمسٹر ہے۔ تو اشی چہ زانگ بی کہ میں کرا بی ایس اے پاندا گونڈوے آئیگے رجحان زیادہ ہیں۔ اے دو کاز ہیں۔ یک کشن کہ بات سستا ہیں۔ فیس کم ہے۔ فیس کم ہے۔ دومی شے ایزی اپروچ ہے۔ ہاں، کالج نزدیک ہے۔ کالج نزدیک ہیں، ڈسٹرکٹ کے تائیں تھی، ڈویژن کے تائیں۔ تو اے خطرہ بی ایس اے تا مردم زیادہ سے زیادہ آئے گئے ہیں۔ او من ہم گمیا as a director ہمیں ریکویسٹ کنی کہ بیایاں، بواناں، بی ایس دنیا ء ضرورت ہے، تاکہ آ وتی کوالیفکیشن ء امپروو کناں۔ باز جوان۔ لازمی شرپداراں تربیت، یکے شان ایجوکیشن، یکے تربیت، تربیت ء لوگا ہم رسی، بلے کالج و اسکول و یونیورسٹی ہم رسی، تو لازم آئی اثرات وتی جاگہ ہستاں۔ بلے باز مردم واقعی ما اے چیز وت مارتاں کہ اسٹوڈنٹس ایوکا ٹیوشن و اکیڈمیاں چہ سیادی کناں، پدا کالج ء و یونیورسٹی چہ دور انت، تو لازم آہانی آوڑیں تربیت نہ بی۔ بلے اگہ صبح یونیورسٹی و کالجاں بواناں، بیگاہ ٹیوشن بواناں، اے دوئیں ممکن بوت کناں۔ تو لازم کالج ء وتی تربیت بی، ٹیوشن ء ہما سبجیکٹ کہ مشکل ہیں، یا ونت نہ کن، یا بنیاد نہیں، تو اود وتر کور کت کن۔ تو اے بابت الما جیڈگیں کہ اے ٹرینڈ جوان ہستیں، بلے آئی توکا بادیں اصلاحات بیت انت، تو اے بابت ہم گیشی گپ جنت۔ دیمے صاحب، دگہ گپے جنگ لوٹے وتی کالجانی حوالہ کہ اود شمے کالجن توکا دگہ چے معاملات ہستاں، مطلب اشیں دگہ ایکٹیویٹیز کہ ہستن، غیر نصابی، در نصابی، تو اے ہم مارا سرپدی دے۔ اوور آل شمئے کالجانی ماحول چے حسابیں؟ اور جنکانی واسطہ باز مردماں وسائل ہست، سہولت ہست، لوگ ہم نزیکیں، بلے جنکیں چکا بس میٹرک کہ کتا، دہی پاس کتا، یا وا یک کسا عمرے سر بی، یا اشیں کہ ضرورت نیستیں۔ بلے گرلز یونیورسٹی ہست، گرلز کالج ہست، باز ء دیم دیاں، بلے باز انگت چکاں چہ وانگا دور دارن۔ تو اے بابت آہاں چے گوشے؟ سر، بازیں واقعی کہ ہمے وڑیں ہستاں، مطلب فیملیز ہستاں کہ یا تو میٹرک تک لوٹاں کہ زاگ ہمے حد تک بوانی کہ انچکا لکھ پڑھے بزاں۔ اور بازیں ہمے حد تک زاگ یا تو وت کوشش کناں، گنداں کہ ہمے زاگانی تہا اے کوشش ہستیں، تو آ وتی زاگانا مطلب لوٹاں کہ آ دیما بری انت۔ اور بازیں مطلب ہستاں لہتیں انچیں سختیں اسٹرکیں فیملی ہستاں، پسیں براسیں یا تو ناکوئیں یا تو انچیں لہتیں بنتیں فیملی تا، اگر پت ہم بلوٹی کہ بھئی منی زاگ بروتیں، چو شاید کہ ناکو ارا منہ پکاں۔ مطلب اے وڑیں ہر قسمیں ہستیں مئے معاشرہ تا مردم۔ اور جہاں تک ہمیں ماحول ہے، کالج آنی ماحول ہے گپیں، اور اے چیزاں تو اے کلیئر ہیں کہ مطلب بیسٹ ہمیں کہ استیں کالج آنی ماحول اور آ حساب کتاب انچو ٹیچر وتی اسٹوڈنٹ آنی گنا آئینی لنک و تعلق اور آ حساب کتاب اور آئینی سمجھ بوجھ حساب اچی وتی اسٹوڈنٹ آنی گنا۔ تو منی اے خیال نہیں کہ پیرنٹس وتی زاگانا چو بندی پہ کناں تو آیانا دیما، پرچہ مرچی باندا زاگانا سک زیادہ اے چیزانی ایجوکیشن طرف باز شوق ہیں۔ اور شہرا چہ زیادہ منی خیال ہیں کہ ہمیں جیسے آدگا بیلٹا تو اودے زاگانی شما بچارے کہ مطلب اودے وتی جیسے تربتیں، کیچیں اور پنجگوریں یا باقی ایریا میں تو آ اسٹوڈنٹ آنا زیادہ شوق ہستے بنسبت ادا اے شہری، سٹی آ توکا۔ جی ہاں۔ جی شرپدارا، لازمیں بعد ایجوکیشن یک مستریں سرمایہ مات و پتے، مطلب کہ چکاں، بچکیں چک باں، جنکیں چک باں دیگے بیگاں۔ و دیم تر زندگی ہما چکانی گیں کہ چوڑ گوازن تے، بلے ہما چیز کہ انسان وسا ہستیں تو آئیے بعد مات پتے ذمہ داری ہیں یا مستریں برات ہے گوارے ذمہ داری کہ آ پورا بکن کہ آ چکاں تے کالجا سرکنگے جودا بیگاں۔ استاد، مجموعی طور ءَ کالجانی حوالہ ءَ بازیں گپے بو کہ تعلیمی حوالہ ءَ تو لازم معاملات است اَنت، بلے تو نوکیں چے، اچھا، یک ٹریننگ ءِ حوالہ ءَ گپ بوگ ءَ کہ بازیں ہرچی شعبہ ءَ اہلکاری یا کہ پوسٹ لگگ ءَ چہ ساری پیش تو اہلکاری بی، مرچاں بیکٹ شمئے کہ استیں۔ اہلکاری دیگ ءَ شریں چیزے، پرچہ کہ استاد ءِ واستہ نفسیات زانگ، یا لیکچر ڈیلیور کنگ، اے کمیونیکیشن، اے دراہیں اسکل سک ضروری اَنت۔ تو بیکٹ ءِ حوالہ چی کار بوگ ءَ اِنت؟ پرچہ کہ استاد ساری کالج کمیشن ءِ کہ پاس ءَ ڈائریکٹ بغیر ٹریننگ ءَ وانینگ شروع کت۔ تو انوں من تو تبدیلی اتکگ اے بابت ءَ؟ بیکٹ میں بلوچستان اکیڈمی پر کالج ٹیچرز ٹریننگ سینٹر ہے کہ آئی وتی ایک سیٹ اپ ہے۔ او آئی گوستگیں سال ءَ اسلام آباد ءَ نسٹا ہم بازیں پرنسپلز ءَ ٹریننگ کنائینتگ، تو بی ایس کوآرڈینیٹر ءَ ٹریننگ کنائینتگ، بی ایس کنٹرولر ءَ ٹریننگ کنائینتگ، سینئر ٹیچرز ءَ ٹریننگ کنائینتگ۔ او ایشی چہ علاوہ نوکیں لیکچررز کہ کایاں آنی 12 روچ ءِ ٹریننگ کنائینی۔ من ریسنٹلی یک لیٹر لکھتا، او من شی فورم ہم ریکویسٹ کنی وتی ہائیر اتھارٹیز ءَ نا کہ 12 روچ ءِ ٹریننگ ناکافی ہیں۔ بایدیں کہ انچو کہ سی ایس ایس اور پی سی ایس آفیسرز آناں سے ماہ ٹریننگ، من گوشیں کہ ایشان ہم سے ماہ ٹریننگ کنائینگ بی، پرچہ کہ آ شہ اسٹوڈنٹ لائف ءَ دیم پہ پروفیشنل لائف ءَ آئیگ ءَ، تو اسٹوڈنٹ لائف یک دگہ طریقہ کار ءِ سر چلی و پروفیشنل لائف دگہ طریقہ کار ءَ چلی، تاکہ ادا آ درہیں چیزاں پہ سمجھی، تا اسٹوڈنٹ سائیکی پہ سمجھی، ایڈمنسٹریشن ءَ بسمجھی، وتی ریسپانسبلٹیز ءَ بسمجھی۔ مطلب وتی سبجیکٹ ءَ تو ماہر ہستیں کہ آئی کمیشن کوالیفائی کتا، بلے وانینگ وت یک دنیا ءَ۔ آ دگہ دنیا ءَ۔ آئی میتھڈولوجی بی بی، چاہے سائیکی اسٹوڈنٹ بی بی، یا تو سینس آف ریسپانسبلٹی بی بی، یا پروفیشنلزم بی بی، تو من گوشیں کہ مئے کرا 12 روچ ءِ ٹریننگ ہے، من ہم یک لیٹر لکھتا، من ہم اے فورم ءِ سر ریکویسٹ کنیں کہ بایدیں اے ٹریننگ 12 روچ ءِ مہ بی، سے و چار ماہ ءِ بی، تانکہ مئے ٹیچر کہ کئے آئی لرننگ بہ بی، ہرچ حوالے ءَ آئی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ بہ بی۔ او پرچہ کہ ٹیچر کہ ہستے نا اے ٹائم ءَ بلوچستان تا اگاں یک کلین پیسے ءَ تو آ پروفیسر ئیگ ایں۔ آ ٹیچر ئیگ ایں۔ آ سماج ءَ را یک راہے داں۔ او ایجوکیشن بیس ایں، ایجوکیشن ءَ بغیر ہچ چیز بوت نہ کن۔ نہ ترقی بوت کن، نہ دگہ تبدیلی کہ جب تک ایجوکیشن ءِ، ریئل ایجوکیشن ءِ تبدیلی آیگ باز مشکل ہے۔ باز جوان۔ تو لازمی شرپداراں ایجوکیشن ءِ اہمیت و ارزشت ءِ بابت ءَ گپ بوگ ءَ ایں تو کالج ایجوکیشن سک اہمیت ایں کہ آئی ءِ یک انچیں عمرے ءَ نوجوانیں ورنائیں جنک بچکانی عمر ءِ حساب ءَ بی کہ اے زمانگ ءَ انسان جوش و جذبہ ءَ بی تو وتی وانگ ءَ دلگوش دیگ ءَ آئی ءِ سک ضروری ایں۔ یا کالج ءِ ماحول یا استاد ءِ ذمہ واری یا مات پت ءِ ذمہ داری، اے درستانی وتی وتی اثر است اَنت کہ عمر ءِ تقاضا ہم است ایں و وقت ہم است ایں و ایشی چہ بعد آئی ءِ کریئر بندات بی چہ اے دگہ شعبہاں روت ایں۔ تو اے بابت ءَ الم ءَ بایدیں اے نیمگ ءَ دلگوش دیگ بی و تعلیمی حساب ءَ کار کنگ بی۔ جی زیمن صاحب، گڈسرا تو مئے لس مجلس ءِ گوشداروکاں چے گوشے، خاص کر جنکانی تعلیمی حوالہ و کالجانی حوالہ تو مئے اگاں آہانی یک دزبندی تر بی یا گپے در استیں تو آخری گڈسرا بوش۔ من زاگانی مات پتاں چی درخواست کنی کہ اصل ایشیں کہ اما باز وتی زاگانی سرا یکے تو اما باز زور دیاں، ترا ڈاکٹر بوگی ایں، ترا انجینئر بوگی ایں، ترا اے فیلڈ ءَ رہگی ایں، ترا آ فیلڈ ءَ رہگی ایں۔ نا، زاگے تہ ہما شوق ءَ بچارے کہ آ زاگ چے شوق داریت ایں اور آرا لازم ہما شوق ءِ نیمگا ہی دیم دیگ بہ بی، پدا ہی زاگ کامیاب بنت ایں۔ اے جو ہمے زور زبردستی اما زاگاں گوشاں ترا میڈیکل کنگی ایں، ہمے تو بس ہمے دو فیلڈ ایں منی خیال بلوچستان ءِ تہا زیادہ تر میڈیکل ایں تو، انجینئرنگ ایں۔ لیکن ایشی شے ہٹ کے مرچاں دنیا کجا چی کجا شعبہ باز ایں۔ سر بوتا، شعبہ باز بوتگاں اور کمپیوٹر ءِ نیمگا وتی زاگاں دیم بدئی۔ یا زاگانی تہ ہر فیلڈ ءِ ہر شوق ءَ بہ بی چاہے۔ ایون کہ آنا کہ ہستیں آرٹس ءِ نیمگا، آرٹس ءِ چکا آنا چی ہستیں پینٹنگ ایں، دگہ چیزاں، بازیں چیزانی تہ زاگ شوق دار انت ایں۔ تو ہما شوقانی نیمگا وتی زاگاں دیم بدئی۔ پروفیسر تو گڈسرا مختصر۔ گڈسرا منی گوں بلوچستان ءِ درہیں لس مخلوق ءَ ہمے دزبندی انت کہ وت بوانے، او وتی زاگاں بوانینے، وانگ او وانینگ زند ایں، او زند ءِ رکینگ ءِ یکیں سورس ایں۔ باز جوان۔ جی، دل لک منت واجہ حسین صاحب، میڈم تئی باز باز مہربانی۔ جی شرپدارا، اشت مئے مروچی دیوان بلوچستان کالجانی حوالہ، تو مئے مجلس ءِ گڈی سر، سر بوتیں کہ مئے کریئر کونسلنگ یک بلائیں شعبہ یک کہ ما بحث تران نہ کو لازم اے آخرا میڈم ءَ پد گپ جا کہ بایدیں یکے فطری شوق یا صلاحیت قدرت نیمگا ہستیں، تو ہر اسٹوڈنٹ دومی مقابلہ نبی یا برات دومی برات مقابلہ نبی، ہر کسا قدرت وتی حساب بخشتا۔ تو بایدیں آئی سنچ و لائقی مطابق آئی